Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Яҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин тәрәчнр урһцан хураҗана. Ик-Бурла, Приютна, Целинн болн Яшалтан райодар буудя болн буудя зүүтә урһц хуралһна кем эклҗәнә. 700 шишлң техник көдлҗәнә. Эн җил селәнә көдләчнр 500 миңһн тонн буудя хурахар зуралҗана. Болв таңһч эн зураһас ик урһц хурах гиҗ экспертнр тоолҗана. Региона селәнә эдл-ахун министерств селәнә көдләчнриг дөңнх көдлмш күцәҗәнә. Эн җил йилһгдсн 707 сай арслң мөңгн эдл-ахуст сән дөң болв гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Селәнә эдл-ахуг делгрүлхин, һазрин көрсиг ясрулхин болн инвестормудыг соньмсулхин төлә һазриг тоод авдг көдлмш чаңһагдхмн. Эн халхар региона ведомств райодла көдлмш давулҗана. Олзлгдад уга һазр эдлврт орулһна керг бас күцәгдҗәнә. Кемр теңгрин бәәдл таалта болхла, урһц хуралһна көдлмшиг така сарин чилгч күртл төгсәхмн. Селәнә көдләчнрт ханлт өргҗәнәв. Һаң халун сарла көдлдг гидг амр биш. Болв көдлмштән хальмгин фермермүд сәәнәр күцәҗәнә гиҗ Бату Хасиков келв. Хальмгт төмр хаалһин җисән эклҗәнә. Иргч амрлһна өдрмүдт Элстәс Анапур түрүн поезд һарч йовхмн. Амрлһна цаг эклсн кемд таңһчин һардвр төмр хаалһин җисә эклҗәнә гиҗ региона правительствин ахлачин дарук Наран Күкеев мана телеүзүлтд өгсн интервьюд келв. Поезд кондиционерта болн биотуалетта плацкартн болн купейн вагонмудас тогтна. РЖД компаньла хамдан тогтасн зураһар амрлһнд йовҗах улс амрх ормдан күрч, хәрү ирҗ чадҗана. Элстәс поезд 14 час 44 минутла һарч йовхмн. Анапур маңһдуртнь 10 час 37 минутла ирхмн. Анапас 22 час 10 минутла һарад, Элстүр маңһдуртнь 13 час 58 минутла ирхмн. Дәкәд болхла зәрм иргнмүд льгот олзлҗ чадхмн. Тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министрин дарук Санал Валетов Элст — Ик-Бурл — Чолун-Хамур автохаалһин тасрхад ясврин көдлмш давулҗах подрядн организацин элчнрлә көдлмшин сүүр давулв. Өдгә цагт хаалһ тинилһнә көдлмш күцәгдв. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр 2019-гч җил Ик-Бурлар давдг 3 дууна автохаалһ ясгдсн билә. 2020-гч җил энд шам углгдсн билә. 2024-гч җил күртл келн-улсин төсвәр Элст — Ик-Бурл — Чолун-Хамур хаалһар 34 дууна хаалһ ясгдхмн. Энүнәс 10-нь давҗах җил кегдхмн. «Региона болн бәәрн хаалһ» болн келн-улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» төсвәр Городовиковск районд хойр региона хаалһ ясгдҗана. Городовиковск — Сальск 6 дууна хаалһд 63 сай арслң мөңгн олзлгдхмн. Городовиковск — Тахта хаалһин көдлмшт 169 сай арслң мөңгн олзлгдхмн. Мөңгн таңһчин хазнас йилһгдҗәнә. Дәкәд болхла Хальмгин хаалһин көрңгәс капитальн ясврт, автомобильн хаалһин хәләврт болн реконструкцд субсидь йилһгдхмн. Ленина болн Пушкина уульнцс керчәд һардг хаалһ мана балһснд ик җисәтә болн әәмшгтә орм гиҗ тоолгддг учрар энд видеофиксац кедг шин камер тәвх орм гиҗ шүүҗ авсмн. Ода энд белдврин көдлмш кегдҗәнә. Хаалһд учрсн эндү йовдлыг тер кемднь темдглҗ, Госавтоинспекцин административн халхар буру тоод авдг цутхлңгин серверт илгәгдхмн. Систем эврә алгоритмар көдлхмн. Ирсн бичгиг 92 процентнь хаалһд һарһсн эндүг чиктнь үзүлгдхмн. Дәкәд болхла камермуд ПДД 20 һар эндүг дегц темдглхмн. Тер дунд чаңһах йовхла, зогсх темдг һархла болн зөрүд һарч йовсн эндүг чиктнь үзүлхмн. Ленина уульнцд зурһан камермуд углгдхмн. Ода коронавирусин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмг Таңһчд ковид-19 гемәр 65 күн шинәс гемнв. Эднәс 16 күн күндәр гемнҗәнә, нәәмн күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Хойр күн хорв, 24 күн эдгв. Инфекционн больницар 307 күн кевтнә. Эн өдрмүдт Элстд Долан хонгин талвңд эмчин комплекс көдлҗәнә. Кен болв чигн ирҗ ковид-19 гемәс вакцинац кеһүлҗ чадҗана. Урдаснь бийән бичүлүгә, черүдәр өдр болһн 15 часас авн 20 час күртл ирҗ болҗана. Бийдән паспорт болн СНИЛС авч ирх кергтә. Эн җиләс авн бийнь үүлддг арһлачнр шаңһас баһ бизнес әдл дөң авч чадҗана. Бийнь үүлддг арһлачнрин үүлдврт сән таал тогтах федеральн төсвәр региона «Мини бизнес» цутхлң кесг керг-үүлдврмүд зуралҗана. Эн туст экспертнрин консультац, маркетингов таал, мастер-класс, семинармуд, тренингүд. Дөңгәр арһлачнр хулд кедг медрл авч, эврәннь эдл-уушан социальн сетьд хулдг дасч, шин эрдм дасхмн. Шишлң алвна янз олзлҗах иргнмүд 500 миңһн арслң мөңгн займ региона арһлачнриг дөңндг агентствас авч чадҗана. Түрүн иим дөң 400 миңһн арслң мөңгн юридическ таал күргдг Геляна Хулхачиева эврә керг делгрүллһнд авв. Өмн федеральн округд «Женщина-лидер» түрүн региона программ эклҗәнә. Сурһулин төсв эклҗәх учрар Ростов-на-Дону балһсна «Интерфакс-Юг» зәңгллһнә агентств басң өдр, така сарин 2-ла, барин конференц давхмн. Эн зура «Сенеж» заллтын мастерской болн Әрәсән Федерацин үлмәд бәәдг Евразин күүкд улсин форумин совет давулҗана. Энүнә һол күцлнь орн-нутгин социальн-экономическ даалһвр күцәдг, күүкд улсин төриг орн-нутгт, нарт делкәд, тер дунд Евразин күүкд улсин форумд босхдг күцәвртә күүкд улсин ниицә тогталһн болҗана. Барин конференц очн болн Zoom платформд давхмн. Онлайн трансляц орлцхин төлә бийән темдглх кергтә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий!